Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 21, êlan 33 truh kơ êlan 43, êlan 45 truh kơ êlan 46. Hmư̆ bĕ diih klei bi hriêng anei: Mâo sa čô pô hma pla sa đang ana boh kriăk ƀâo. Ñu bư̆ mnư̆ jŭm dar, ñu klei ƀăng pioh djiêt êa boh kriăk ƀâo, leh anăn ñu ngă sa boh sang dlông kơ phung kiă. Ñu mưn phung mă bruă arăng kriê brei, leh anăn đuĕ hiu kbưi, giăm truh yan pĕ boh. Ñu tiŏ nao phung dĭng buăl ñu nao bi tuôm hŏng phung mă bruă anăn, čiăng mă boh mnga. Ƀiădah phung kiă hma mă hĕ digơ̆: Čăm sa čô anei, mdjiê pô dih, leh anăn kbĭr boh tâo kơ pô mkăn. Ñu lŏ tiŏ nao phung dĭng buăl mkăn lu hĭn kơ êlâo. Ƀiădah phung kiă hma ăt ngă msĕ snăn mơh. Knhal tuč, ñu tiŏ nao anak ñu pô, kyuadah ñu mĭn: Diñu srăng mpŭ kơ anak kâo pô. Ƀiădah phung kiă hma ƀuh anak pô lăn hriê, diñu lač hdơ̆ng diñu: Duh pô dưn ngăn hriê yơh! Bơ drei bi mdjiê hĕ ñu, leh anăn drei srăng mă ngăn dưn ñu. Snăn diñu mă gơ̆, đoh ba ti tač hlŏng mdjiê hĕ gơ̆. Tơdah pô lăn hriê, si diih mĭn ñu srăng ngă kơ phung kiă hma anăn? Diñu wĭt lač: Ñu srăng bi mdjiê, bi rai jih jang phung ƀai anăn. Leh anăn ñu srăng yua phung kiă hma mkăn kiă kriê đang kriăk ƀâo ñu, čiăng kơ djŏ yan srăng brei boh mnga djŏ ênoh. Yêsu lač kơ diñu: Diih amâo tuôm dlăng hĕ hdruôm hră asăp Aê Diê blŭ: Boh tâo phung mdơ̆ng sang huê leh srăng jing boh tâo kiêng? Anăn yơh jing bruă Aê Diê, bruă yuôm êdimima ti anăp ală drei. Kyuanăn kâo lač kơ diih thâo, Aê Diê srăng sua mă ƀuôn ala mtao ñu mơ̆ng diih, leh anăn brei kơ sa phung mnuih mkăn thâo bi mboh. Hmư̆ klei bi hriêng anăn, phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn phung Pharisi thâo săng Yêsu blŭ kơ diñu. Diñu duah êlan mă Yêsu, ƀiădah diñu huĭ kơ phung lu, kyuadah arăng dlăng Yêsu jing sa čô pô ba asăp Aê Diê.